መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ አርእስ አክባር። ስቅራት ሕርየት ኤረትርየ ዮም ምን ናቅፋ ትበገሰት። 30 ሰነት ዝክረት እስትፍታእ ዮም እት ኒውዮርክ ትዘከረት። እት ጋሽ ባርካ ዐማር ሐምሌ ልትሐመድ ህለ። ቡርኪና ፋሶ እት ረአስ እርሀብይን ምስዳር ትነስእ። እት ክሬምያ ሰዋጊን ለአለበን ጣይራት ልትሐረከ ህለያ። መቅደረት ዐስከርየት እግል አተረዶት ዝያድ ሚዛንየት ፈግር ህሌት በህላ። ምን አርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። መናሰበትለ ምስትንክር ሄራር ሰባተት እበ ትብል ስቅራት ሳልሰይ 30 ሰነት ሕርየት ኤረትርያ ለትነዘመት ዝያረት ህያብ ሕርየት ዮም 24 አብሪል ምን ገጽ ፈጅር ምን ናቅፋ ትበገሰት። ዲብ ፊደል ፔ ለገብአት ዐደት፣ ሐክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ፣ መፈወድ መፈወድየት ዐዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ፣ ቃእድ ዴሽ ብርጋዴር ጀነራል ሐድሽ ኤፍሬም፣ ቃእድ ሀይአት አርካን ቅዋት በሐር ኤረትርየ ኮሎኔል መልአኬ ተስፎማርያም፣ ለብእቶም ሰብ ሰልጠት ወቅያደት ዴሽ ወሸዐብ ምዴርየት ናቅፋ ሐድራም ዐለው። ሐክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ እተ አስመዐተ ከሊመት፣ አግደ ሀደፍ ዝያረት ህያብ ሕርየት፣ ሕሽመት፣ ርዝቅ፣ ጅንስየት ወሜራስ ትርበትና አጅያል እንደ አመረዩ እግል ልትነፈዕ እቡ ወልዳፍዖ እግሉ እብ ጀህት ሐቴ፣ አምር ምስል ተእሪክ፣ ዐዳት ወአካናት ምህም ናይ ዐድና እግል ለህሌ፣ ገለድና እግል ነሐድስ እብ ጀህት ብዕደት ክምሰልቱ እንደ ሐበረት፣ እብ ደም ወዐጭሞታት ሹሀዳነ ለትረከበ ጽበጥ ቃሊ ክምሰል ብእተ ሸርሐት። መስኡለት ቅስም ዐዳት ወርያደት አሰይደ ዘይነብ ዑመር እብ ጀህተ፣ ምድር ኤረትርያ አርወሐት ፍራስ ለነብሮ ዲበ አሳስ ስሙድ ወመዳፍዐት ሰበት ተ፣ እግል ኢልትከየድ አጅያል አማነት ሹሀዳ ዲብ ውርስ ሰላሙ ወዐማሩ እግል ልአድምን ለተአትፋቅድ መናሰበት ክምሰል ተ ሐበረት። እት ደንጎባ መፈወድ ዐዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ፣ ካስ ህያብ ሕርየት እግል ሐክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ እንደ ሰለመያ፣ ተአምርታ ሀውየትነ ወእስትሽሃድነ ላተ ትርበት እንደ እቴት እተ ምዴርየት ናቅፋ፣ አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ እግሉ ሰለመተ። አሰይድ ያዕቆብ ህዬ እት ዌርሰት አማነት ሸባብ እንደ ሰለመያ፣ እብ ሐበን ንጋረት እንደ ዘበጠት እግለ ዝያረት አንበታት። ለካስ ዲብ አቅሊም እብ ምዴርየት አዶብሐ ወቅሮረ እንደ አንበተት፣ እብ ምድር 500 ኪሎ ሜትር ወእብ ጀው 235 ኪሎ ሜትር፣ እብ በሐር ህዬ 110 ኪሎ ሜትር ለትገልብብ ዝያረት እግል ቲዴ ቱ። 30 ሰነት ዝክረት እስትፍታእ ኤሪትርያ ዮም 24 አብሪል ዲብ መክተብ መርከዚ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ኒውዮርክ እብ ለትፈናተ ወራታት ትትዓየድ ህሌት። እትሊ ሳብተት ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ለትነዘመ በርናምጅ፣ ፍንቲት ልእከት አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ እስትፍታእ ኤሪትርያ ለዐለ ወድ ልብናን ሰሚር ሳምባር ወሱፈራእ ወወካይል ድወል ወሕኩማት ለሻረከው እተ ከሊመት ለአስመዐው እቱ ዒድ ረስሚ ገብእ ህለ። ወዚር ካርጀት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ምን አስመረ ምን ቃብል ለለሓልፋ ልእከት እግል ተህሌ ቱ። ክም ክፋል ናይለ በራምጃት ዮም ዲብ ሐረትለ መብነ ሰፊረት ሳብተት ዲብ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን አሰይደ ሶፍያ ተስፋማርያም ወአንፋር ሰፋረት እተ ክምሰልሁመ ሰብ ሰልጠት ናይለ ሙነዘመት ዲበ ሐድረወ ዐደት ሰቂል ባንዴረት ኤሪትርያ ገብአት። እሊ ዒድ እሊ እብ ተውሳክ ቀደም 30 ሰነት ምን ዮም 23 እስክ 25 አብሪል ሰነት 1993 ለገብአት መሻረከት ሸዐብ ኤሪትርያ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለተአከደ እቱ፣ እስትፍታእ ኤሪትርያ ለሸርሕ እብ ቪድዮ እግል ልትቀደም ቱ። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዲብ አግዳም መሓዛት ዐባይ እብ አፍራድ ወሐረስቶት ለገብእ ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ለተትሐመድ ፍገሪት ትሰጅል ክም ሀላ ፈረዕ ውዛረት ሐርስ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን ሱሌማን መሐመድ ሰዓድ። መስኡል ዐማር ሐመሊ ወፈዋኪህ አሰይድ ሙልጌታ ሐጎስ እግል ኤሬና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ሐድ 7700 ሄክታር ሐመሊ ወሐድ 1600 ሄክታር ፈዋኪህ እብ አፍራድ ሐረስቶት ልትዐመር ክም ሀላ እንዴ ሐበራ፣ ጽበጥ ሐን እርድ ለሀላ ማይ ወመካስብ ትርበት ዲብ ሕሳብ እንዴ አታ፣ ዝያድ 90 ምእተይት ዲብ አግዳም ሐላይል ጋሽ ባርካ፣ ሳዋ ወሴቲት ክም ገብእ አፍሀመ። እት ዐማር ሐመሊ ወፈዋኪህ ለሸቁ 1850 ሐረስታይ ክም ሀለው እንዴ ሐበራ ህዬ፣ ዝያድ 80 ምእተይት ምኖም ዲብ ምዴርያት አቁርደት፣ ድጌ፣ ስነይ፣ ፎርቶ ሳዋ ክም ሸቁ እንዴ አብርሀ፣ እተዮም እግል ለዐቡ ለገብእ ጅህድ እባት ደቀበት ገበይ ለአተላሌ ክም ሀላ ሐበራ። በቃዐት ሰብ ጀራዲን እግል ትደቀብ፣ ውዛረት ሐርስ ዲብ 16 ምዴርያት እት ደማነት መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት ወድድ ባልዒን ለአረከዘ ተእሂል እብ ትሉሉይ እንዴ ሀብካ፣ እት ክምሰልሁመ ምስል ውዛረት ርዝቅ በሐር እባ ትገብእ መዓወነት ምን ሀረሞ በሐር ወተራሪፍ ዓሳ ለዳላ ሽፍር ጠቢዐት እንዴ አንበታ፣ ለለአደሜዕ ወራታት ልሰርገል ክም ሀላ አሰይድ ሙልጌታ እብ ተውሳክ ሸርሐ። እተ አቅሊም ሰማን መሓብር ሰብ ጀራዲን ክም ሀለያ፣ ምናታ ክመ ለትትሰአ ፍገሪት ለቡ ሽቅል እግል ልሰርግላ ክም ኢቀድረያ ለሐበረ አሰይድ ሙልጌታ፣ ለከድመው ወምጅተማዕ ሕኔት ከስቦ እት ፍንጌ ለህለው ትጃር ለኢትወጅቦም መካስብ ረክቦ ሰበት ህለው፣ እሊ እግል ልስኔ ኩሎም ለከስሶም ዶሮም እግል ለአዚዶ ትላካ። እት ደንጎበ ህዬ፣ ዲብ አግዳም ሐላይል ለትገብእ ዐማር ጀራዲን መትሸርሻር ትርበት እግል ኢልሰብብ፣ ዕጨይ ፈዋኪህ ሳብት ወናይ ሸቲል ለመድ እግል ልጠወር፣ መሕገዝ ጣቀት እግል ልርሄ ህዬ፣ ዲብ ጀራዲን ከህረበት እግል ልትነፋዕ፣ አግቡይ እግል ልትባሰር ትፋና። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ሐልፈያ ክልኤ ሰነት ዐደድለ እምራዶም ፈሐስ ኤች አይ ቪ ለወዱ ዲብ ለዐቤ ክምሰል መጽአ፣ ዲብ ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡለት መራቀበት ኤች አይ ቪ ኤድስ ወእብ ጅማዕ ለለዐዴ ሕማማት ሲስተር ምጽላል ተስፋማርያም ሸርሐት። ምስል ኤሪና እተ ወዴታ መቃበለት ሲስተር ምጽላል፣ ዲብ ሰነት 2021 እምራዶም ፈሐስ ለወደው 21719 ክም ዐለው፣ ዲብ ሰነት 2022 እብ 34 ምእታይት እንደ ወሰከው፣ 29177 ክምሰል በጽሐው እንደ ሐበረት፣ ትእምርተ ናይላ ሳብቅ ለህለ ፈሀም ክምሰል ቱ አፍሀመት። እብ ደረጀት ወጠን ለትገብእ ናይ ክልኤ ሰነት ድራሰት ክመ ተሐብሩ፣ ዐዴ ሕማም ኤች አይ ቪ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ነቅስ ገይስ ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረት፣ እስክ ሰነት 2026 ቅያስ ዐዴ ሐዳስ እብ 50 ምእታይት፣ ቅያስ ሞት እበ ሕማም ህዬ እብ 75 ምእታይት እግል ልንቀስ ስታት እንደ ፈግረ ልሸቀ ክም ሀለ ወደሐት። ስጅልት ለህሌት ነቃስ ለተትናይት ምንመ ተ፣ ዲብ ፈያቲብ ወሰዋጌን መካይን ለህላ ዐደድ ለልአስፍ ሰበት ቱ፣ ጅህድ ትሩድ ክምሰል ጠልብ አፍሀመት። ሲስተር ምጽላል እንደ አትሌት፣ ምነ ሕማም ለረክበዮም ዓይላት ለልትወለደው ዐለው ክሎም በያን መትወላዶም፣ ፍገሪት መታብዐት ዐመሲ ዋጅበት ክምሰልተ እንደ ሸርሐት፣ ኤች አይ ቪ እት ደሞም ለጸንሐ ደወ እት ወክዱ እግል ለአንብቶ ወመታብዐት እግል ትግበእ እሎም እንደ ሐበረት፣ ዲብ እስብዳልየት ከረን ሌጠ ክሉብ ለዐለ ተውዝዕ ደወ ዲበ ሐምስ ምዴርያት ምዱድ ክምሰል ሀለ አፍሀመት። እት ደንጎበ ሲስተር ምጽላል ለእብ ደረጀት ወጠን ዲብ 0.26 ምእታይት ክሪት ለህሌት ዐዴዮ ሐን መራቀበት እግል ትእቴ፣ ክል ነፈር ሓለት ዓፍየት እግል ለአምር እብ ምራዱ ፈሐስ እግል ሊኢድ አትፋቀደት። እት አቅሊም ዐንሰበ አርበዕ መርከዝ ፈሐስ ኤች አይ ቪ እብ ምራድ ዲብ ለህሌ፣ ዲባ እት ለትፈናተ ድዋራት ለህለያ 36 መአሰሳት ዓፍየትመ ፍሑሳት ክምሰል ገብእ ልትአመር። መአሰሳት ኤሌክትሮኒክስ ሸባብ ወአጀኒት ለነፍዕ ፍገሪት ቴክኖሎጂ ወዲብ ድራሰቶም ወዐበቶም ለሰዴ ዲኢኮን፣ እሊ ለለዐንቅፍ እግል ኢልግበእ እብ መስኡልየት እግል ልሽቀያ ወለከሳን ጀሀት መራቀበት እግል ቲደ ዲቡ ሊከት ቀደመት። ኤሪነ ለሰአለቶም ስካን መዲነት አስመረ፣ ብንየት አጀኒት ወሸባብ ባቅዓም እግል ሐቴ ጀሀት ለትፈርህ ዳይ ክምሰል ኢኮን እንደ ሐበረው፣ ዓይላት ወአቃርብ ድዋር ወብዕዳም እብ መዓወነት ሕበር እግል ልሽቀው እንደ አትፋቀደው፣ ዲብ ነሽር ፍገሪት ቴክኖሎጂ ለሸቅየ መአሰሳትመ ክፋል ናይ እላ መስኡልየት እላ እግል ልግበአ አትፋነው። ህቶም እሊ ለሸርሐው፣ ፈርዕ ንዛም ቃኑን አቅሊም ምግብ እበ ወድያ መራቀበት ሽቅል ዲባ ምን ቃኑን በረ ላቱ ነሽር አፍላም እንደ ትፈረረያ ሸቅያ ለጸንሐያ ዝያድ 25 መአሰሳት ኤሌክትሮኒክስ ለቀረረያ ቀራመት ምነ እንደ ትበገሰው እተ ሀበው ረኢ ቱ። ፈርዕ ንዛም ቃኑን ለነስአየ ምስዳር ምን በሐር እብ ሸልገት ተ ለቤለው ለረአዮም ለሀበው ዓዳት ወአክላቅያት ለጀግልብ ወሸባብ ምን ገበዮም ለለአሸክፍ ጽበጥ እንደ ነሽር ጀሪመት ሰበት ቱ፣ ጀዘ ትሩድ እግል ልትቀረር እቶም ፋነው። ፈርዕ ንዛም ወቃኑን አቅሊም ምግብ ዲብ ምን ቃኑን በረ ላቱ ነሽር አፍላም ፍሩራት ለጸንሐ 25 መአሰሳት ኤሌክትሮኒክስ እግል ክል ምነን ከ10,000 ናቅፋ ቀራመት ወናይ ኦሮ ወርሕ ደብእ ክምሰል ቀረረ ልትፈቀድ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ እስክ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዓዴ። እት ቡርኪና ፋሶ፣ ሐረከት እርሃቢን ሐሽመት ውቅል ክም ህሌት ወእግል ጋብሆታ ምስዳር እግል ትትነሰእ ሕኩመት ለዐድ አትአመረት። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ እለ ሐበረት፣ ማሌ 23 አብሪል፣ ምስል ማሊ እታ ልትሓደድ ድዋራት እባ ጀረ ህጁም እርሃብ ሐድ 60 ሰብ ደሐን ክምሰል ቀተለው ሐቆለ ትሸርሐ ቱ። ለህጁም ዲብ መንጠቀት ሳሕል ለልትረከሞ መ ልትሐረኮ፣ ምስል አልቃዕዳ ዕላቀት ለቦም እርሃቢን ዋድያሙ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ ልትሐበር ሀላ። ዲበ ሐልፋ ወርሕ ፌብርዋሪ፣ ዲብ ቅብለት ቡርኪና ፋሶ እባ ጀረ ህጁም፣ 51 ምን አንፋር ዴሽ ለዐድ ክምሰል ቀተለው ልትዘከር። እት ክሬምያ ዲበ ህለ መዓስከር ቅዋት በሐር ስባስታፖል እግል ልግባእ እት ለትኤተነ ህጁም ሰዋጌን ለአለበን ጣይራት ክም አፍሸላ ውዛረት ድፋዕ ሩስያ ሐበረት። ለዮም ጽብሕ ምድር ለጀረ ህጁም እብ ክልኤ ናይ ዩክሬን ላተን ሰዋጌን ለአለበን ጣይራት እግል ልግባእ ኢቱን ክም ዐለ ለውዛረት እንደ ሐበረት፣ ዲበ ሚነት ወመዲነት ለገብእ መዋሰላት በሐር እንደ አብጠረት እግል ተአፍሽሉ ክምሰል ቀድረት አትአመረት። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ አልቃም ብዙሕ ለጣዕነት ናይ ዩክሬን ላተ ሰዋግ ለአለበ ጣይረት ዲብ ድዋራት ሞስኮ እታ ባጽሐት እቱ ወክድ፣ እስክ ለበ ኢተአመረ ሰበብ ክምሰል ወድቀት ሕኩመት ሩስያ ሐበረት። ለጠያረት ዴሽ ዩክሬን ዲብ ሰነት 2021 ዲብ ዴሹ ክምሰል ሓበረያ እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር፣ 20 ኪሎ ግራም እንደ ረፍዐት ሐድ 1600 ኪሎ ሜትር እግል ትጊስ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ። ሐርብ ዩክሬን ዲብ ዮም 24 ፌብርዋሪ ሰነት 2022 ምን ለእነብት ወሐር፣ ዲብ መዓስከራት፣ ክጡጥ ባቡር ምድር ወብዕዳት ብንየት ትሕትየት ሩስያ ለገብእ ህጁማት ዩክሬን ወሱክ ምንመ ህለ፣ ዲብ በደሎት ሒለት ሜዛን ለለአመጽኡ ተቅይር ክምሰል አለቡ ልትሐበር። እት ሰነት 2022፣ ድወል መቅደረት ዐስከርየተን እግል ለአተርዳ ለወድያሁ ተካሊፍ ናይ በህለት ዝያድ ክልኤ ትሪልዮን ወ240 ቢልዮን ዶላር ክም ዐለ፣ ዮም 24 አብሪል እተ ፈግረ ተቅሪር ድራሰት ተሐበረ። እብ ፍንቲት ሐቆ ቀኒጽ ሐርብ ዩክሬን እግል ዐስከርየት ለፈግር ማል ናይ ብዝሓት ድወል ክምሰል ዜዳ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ለባዝሓ ምን እሊ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት አምሪከ ህዬ ፍንቲት እግል ዩክሬን ለወዴተ ሰዳየት ዐስከርየት ክምሰልታ ለሻርሕ ተቅሪር ህላ። እት ሰነት 2022 ድወል አውሮጳ ለወድያሁ ተካሊፍ ዐስከርየ፣ ምነ ቀደማ ለዐለ ሰነት እብ 13 ምእታይት ዛይድ ክም ዐለ እንደ ሐበረ ለተቅሪር፣ እሊ ዲበ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት ምነ ትሰጀለ ለዐበ ናይ ሰነት ወስክ ክምሰልቱ አትአመረ። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት አንፋር ኔቶ ህዬ ፍንቲት ሐርብ ዩክሬን ለከልቀያ ፈርሀት አምን ክምሰል መሰምስ እንደ ትነስአየ፣ መቅደረት ዐስከርየተን እግል ለአተርዳ ወድየሁ ለህሌ ሐረካት መጃል ሰናዐት አፍረዮት አስልሐት አምሪከ እብዝሑ ክም ህለ መሐልሊን ሓድረት ሓለት ሸርሖ። ሐይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ። ለእግል ዮም ዱልያም ለዐልነ አክባር ቀደም ተምም። ርእስ አክባር ብድግማን። ሰቅራተ ሕርየት ኤርትርየ ዮም ምን ናቅፈ ትበገሰት። 30 ሰነት ዝክረት እስትፍታእ ዮም ዲብ ኒውዮርክ ትዘከረት። እት ጋሽ ባርካ ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ልትሐመድ ህለ። ቡርኪና ፋሶ እት ረአስ እርሃቢን ምስዳር ትነስእ። እት ክሬምያ ሰዋጌን ለአለበን ጣይራት ልትሐረከ። መቅደረት ዐስከርየት እግል አተረዶት ዝያድ ሚዛንየት ፈግር ክምሰል ሀለ ተሀደገ። ሐይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ታምም ሀላ።